আগই নাঘুমজিরিগ বুলেতে ইমা। ভালো, ভালো। জগত এহান হাবিহান ঘুমজিতারা সময় উহানাত, এতে এগ বুলাত নুকুলেছে শৌ এগর গৃহিণী উগ নুঙেই করিয়া ঘুমজিরি। উগর জিয়া যে পুত নুঙেই করিয়া ঘুমজিতারা। উগর বাপক নুঙেই করিয়া ঘুমজার। হান্তে সমস্ত পরিবার এহান হাবিহান যেবাকা নুঙেই ঘুমজিতারা সময় উহানাত আগই নাঘুমজিরিগ। উগতে কুংগ? বুলেতে ইমা বুলানি এগ। ঘুমজা নারেইরি কিয়াকা বুলেতে, মর পুতক বুলাত নুকুলেছেগ, কিহান অর গা কিজানে, ও বদলালো সমাইতে মি কিসাদে ঘুমজিতৌতা বুলিয়া, মালকর প্রতি যে অগাধ প্রেম, অর্থাৎ পুত্রস্নেহ বুলানি এহান, এহান ডাঙর সেই আর এহান সজ্জন ভাগবত। ইমার প্রতি, শৌ এগর প্রতি ইমার ভাবনাহান, এহান সাধারণ ভাবনাহান নাগই। শৌ এগ যেবাকা 12টা পেয়া ঘরেদে না আলর সময় উহানাত মাঝে, মালক এগ উঠানে আকখুরুম নুকুলিরি, মা ঘরে আকখুরুম হমেইরি, ইমে ফুটিয়ে আটে আটে, ইমে এগদেত্ত এগদে আটে আটে, আটে আটে পুতকরে বাসেয়া হেদা হেদা, ঘুমজানি নেই। হগদে পুতক কিহান করের না কিজানে। কিন্তু ইমার আহিগত মাঝে ঘুমহান নেই, কিয়াকা বুলেতে শৌগ ঘরে নাহেছে। কিয়াকা বুলেতে পুতকে যেহানউ ভাবক, পুতকে যেহানউ ভাবক, ইমারাংতে শৌ এগ কানাগ ইয়া থাক, লেংড়াগ ইয়া থাক, ইমারাংতে হুনার ডলাগ নাই, ইমারাংতে হুনার ডলাগ নাই। এ শৌ এগ কিয়া ভাবিয়া নাহেরতা বুলিয়া সদা সর্বদা চিন্তাধারাহান, চিন্তা ভাবনাহান তেইর মন এহানাত মাঝে থার সজ্জন ভাগবত। তাহলে সমস্ত পৃথিবী যখন ঘুমায়, একমাত্র নাঘুমজিরিগ ইমা। কারকা নাঘুমজিরিতা? শৌগ নাহেছে আরো। যেই শৌগ রাতি 12টার সময় আহের সময় উহানাত মাঝে শৌগরে দেহানিয়ে ইমার তা ঠইগ হমে, হমেয়া শৌগরে খৱা পিৱা ফামহানাত ঘুমজুৱাদিয়া ইমা ঘুমজিরি আগ, ও ঔটাই ইমা, সজ্জন ভাগবত। অলো শাস্ত্রে মাতেছিতা, পিতুরপি অধিক মান্যা। বাপক গিরক এগরাংত খানি ডাটয়া ইমাই জেঠ, ইমাই খানি ডাট। কিয়াকা বুলেতে, গর্ভধারণপোষণাৎ। বুলেতে ইমা 10 মাস 10 দিন গর্ভে থয়া, এগরে যেবাকা প্রসব, অর্থাৎ এগরে যেবাকা জরম দিয়া, এগরে বাকি সমস্ত ভরণপোষণ এতাতে বাপকে হেরু না হয় নাই, সমস্ত ভরণপোষণে তার সুখে দুঃখে সদা সর্বদা, হ্যাঁ? রাতি যেবাকা ঘুমজিরি সময় উহান, ইমা ঘুমজিরি সময় উহানাত মাঝে শৌ এগ কিতাপারা ফামহানাত মাঝে কোনো মলমূত্র আদি ত্যাগ করে বেললে, ইমারে দানক, শৌগই তিঙাছে ঔ তিঙা ফুতি বারা উহানাদে ইমাই ঘুমজিয়া, শৌগরে হুকানাহানাত মাঝে, শৌগরে হুকানাহানাত মাঝে ঘুমজাদিরিতা, কিয়াকা বুলে, অলো শাস্ত্রই মাতেছিতা পুত্র শব্দগ আপ্পানে শব্দগ নাগই। পুতি হইতে ত্রাণ করেন যিনি উনি পুত্র। যে পুতকর বাপক, বাপক যে বাধা জন্ম তাকে প্রসাদ যেগ, বাপক গিরক ইমা বাবা তা। মালক বাপক যেবাকা হবানেই ফামহানাত মাঝে ঘুমজিতারা সময় উহানাত মাঝে, হবানেই ফামহানাত মাঝে ঘুমজিতারা সময় উহানাত পুতকে ইম্নেক করে দেহিয়া, পুতকে ইম্নেক করে দেহিয়া, মালক বাপক হবানেই ফামহানাত ঘুমজিতারা হান্তে দেখল তাই, পুতকে খালকরেরতা, মি হবা ফামহানাত ঘুমজিয়া মর ইমা বাবা হবানেই ফামে ঘুমজানি এহানতে থকতই বুলিয়া, নিজে ঘুমজার হবা ফাম উহানাত, মালক বাপকরে হবানেই ফাম উহানাত তরিয়া আনিয়া, নিজে ঘুমজার হবা ফাম এহানাত মাঝে যেগই আনিয়া লেপ করে পারের গা, উগরে মাতেছিতা পুত্র। পুতি হইতে ত্রাণ করেন যিনি উনি পুত্র। অর্থাৎ অনাচারে আছি মালক বাপক উতারে ঔ অনাচারর ফাম উহানাত তরি যে পুতকগই তুলিয়া আনিয়া নিজে ঘুমজার ফাম উহানাত মাঝে যেগই স্থাপন করে পারের, উগরে শাস্ত্রে মাতেছিতা পুত্র। ধর্মশাস্ত্রে দিকে মাতেরতা, পিতুরপি অধিক মান্যা জননী করুণাময়ী। বুলেতে ইমার মতন করুণাময়ী জগত সংসার এহানাত মাঝে নেই। ঘরর ইমারে, ঘরর ইমারে হিনদিয়া দুর্গা ইমারে ভজিয়া লাভ নেই, সজ্জন ভাগবত, উগরে ভজিয়া লাভ নেই। আসল জাগাহানতে, ভজনর চূড়ান্ত জাগাহান এপেইত। কুম্পেই গিয়া বুলরগাতা তি? শাস্ত্রে মাতেছেগ, কুম্পেই গিয়া বুলতেইগাতা? কামনা হাবিহান এপেই, এপেই হাবিহান, পারেঙ্গানা হাবিহান এপেই আছেগ। তাহলে সজ্জন ভাগবত, শাস্ত্রর মা মাতেরতা, বুলেতে ইমা শব্দগ, এগ সাধারণ শব্দগ না, একমপি অক্ষরম। ইমা শব্দগ করবা কইতে পারে, কিন্তু এগর ওজন এহান, এগর ওজন এহান কতিহান? জগতর কোনো জিনিস লগে মুন্না দিয়া এগ লেপ করে নারতারা। ঔ হলো পিতৃঋণ, মাতৃঋণ পরিশোধন, অর্থাৎ তা শোধন করে পারতারাতা নাগই। ইমার ঋণ, বাবার ঋণ শোধ করানির মতো ক্ষমতা নেই। বলে দেখুন হান, উহান ইমাও এই কৃপা করিয়া, করে যে শোধ, বাবা মুক্ত হইলে বুললে মুক্ত ইয়ার। নাইলে পৃথিবীর কোনো প্রায়শ্চিত্তের দ্বারা পিতৃমাতৃ ঋণ পরিশোধ হয় না। তাহলে সজ্জন ভাগবত, ইমার ক্ষেত্র এহানাত মাঝে মাতেরতা, পিতুরপি অধিক মান্যা, বাপক গিরকরাংত খানি ডাট। কিয়াকা? বুলেতে ইমা কুন্তী কিদানো শৌ পাঁচগল লাংলা সেলিও নাই, হ্যাঁ? শৌ পাঁচগল এরা